अज्ज जो साढ़ी जिंदगी ऐ, असें उस चाल्ली दी बनाई ओड़ी ऐ कि अस अज्ज बगैर स्मार्टफोन दे अपना जीवन एज्यूम गै निं करी सकदे। अस 2 मिंट बी ओह् फोन नेईं छोड़ी सकने आं कि असें हर 2 मिंट च आदत गै पेई दी गेई ऐ कि सोशल मीडिया बार बार चैक करने दी, अपने वर्क ईमेल्स चैक करने दी। कोई व्हाट्सएप ते निं आई गेआ, कोई फेसबुक पर नमीं पोस्ट ते निं आई, एटसेट्रा एटसेट्रा। असें अपना जीवन उʼऐ चाल्ली सैट्ट करी ओड़ेआ। होर ते होर, असें अपने आने आह्ली जनरेशन गी, अपनी जेह्ड़ी साढ़ी यंग जनरेशन ऐ, उसी बी उʼऐ नेही आदतां पाई ओड़ियां न। अज्ज इक निक्का बच्चा दिक्खो अगर तुस, ते मावां आखदियां न कि एह् सैरलैक निं खंदा जेल्लै तोड़ी ओह्दी गोदी च सामनै फोन निं चलै। अज्ज बच्चे रुट्टी निं खंदे अगर फोन नेईं उʼनेंगी थ्होग। कि एह् कुतै ना कुतै साढ़ा ते कसूर ऐ। असें ते कीता उʼनेंगी डिपैंडेंट, अस आपूं बी होई गे ते उʼनें बी करी दित्ता। अगर तुस अपना बजुर्गें दा टैम चेता करो ते चेता करो तुस, ओह् किन्ने शांत सुभाऽ दे होंदे हे। इक पीस होंदा हा, इक शांति होंदी ही उंʼदे चेह्रे पर कि ओह् टैक्नोलाजी दे उप्पर डिपैंडेंट नेईं हे। उंʼदे कोल कोई मतियां गैजेट्स नेईं हियां उंʼदा जीवन आसान करने आस्तै। अज्ज साढ़ा जीवन ते मता आसान होई गेआ, पर अस एह् जेह्ड़े हैंडीकैप करा दी असें गैजेट्स, टैक्नोलाजी, ओह्दा कोई इलाज नेईं ऐ दोस्तो। एह् असें आपूं गै करना पौना। अगर तुस चेता करो अपनी बोबो, अपनी भाबी, अपनी दादी नानियें दा जमाना, ते उंʼदी रसोई खाल्ली गै होंदी ही। इक चुʼल्ल ते गिने चुने भांडे होंदे हे ते ज़रूरत दा रसोई दा समान। कोई बड़ी उंʼदे कोल हाई फाई क्रॉकरी नेईं होंदी जो हर कुछ म्हीने बाद, साल बाद चेंज होंदी ही। कोई इलैक्ट्रॉनिक गैजेट्स नेईं होंदी उंʼदा जीवन आसान करने आस्तै। पर ओह् ना गै बमार पौंदियां हियां, ना उंʼदे लक्कें गी पीड़ां होंदियां हियां, ना सिरें गी पीड़ां होंदियां हियां ते साढ़े कोला मता कम्म करी दिंदियां हियां पूरे दिनै च। पर अज्ज अस दौड़ी दौड़ियै टैक्नोलाजी, गैजेट्स दी हैल्प कन्नै अस कम्म ते करी लैन्ने आं, पर ओह् शांति ना साढ़े चेह्रे पर ऐ, ना साढ़े शरीरें गी ऐ। असेंगी बड़ी ज़रूरत ऐ इस टैक्नोलाजी, गैजेट दी जेह्ड़ी साढ़ी डिपैंडेंसी ऐ, उसी खत्म करने दी। अजें बी किश बिगड़ेआ नेईं ऐ। जेह्ड़ी साढ़े बच्चें गी आदत पवा दी ऐ, ओह्दे कोला उʼनेंगी दूर लेई जाओ, आपूं बी दूर हो। ज़्यादा नेईं, म्हीने दा कोई दिन फिक्स करी लैओ, दिनें दी कोई ध्याड़ी फिक्स करी लैओ, जेल्लै तुस सोचो कि बगैर टैक्नोलाजी दे जीवन जीचै। अस जेल्लै प्हाड़ें गी जन्ने आं अपने वर्क दा ब्रेक लेइयै, इक हालीडे की प्लान करने आं? उत्थै की शांति लभदी ऐ असेंगी? उत्थै टैक्नोलाजी अजें बी नेईं पुज्जी ऐ उन्नी, जिन्नी कि अस लोग अपने माडर्न सोसाइटी च यूज़ करने आं। ग्राएं च तुस जाओ, तुसेंगी किन्ना सकून थ्होंदा ऐ। उत्थै इʼयां लगदा घड़ी रुकी गै गेई ऐ, पल बीता दा गै निं ऐ। कि असें आदत होई दी ऐ नस्सने दी, दौड़ भाग करने दी, ते ग्राएं अजें बी जीवन सादा गै ऐ। ओह् हर बारी मैह्मान आने पर नमीं क्रॉकरी दा स्यापा नेईं पांदे। अज्जकल अस केह् करने आं? पिछली बारी गैस्ट आया हा, असें इʼयै क्रॉकरी उʼनेंगी शो कीती ही, इस बारी निं इस क्रॉकरी च सर्व करना, असें नमीं आह्ननी ऐ। उʼऐ नेह् साढ़े खान पान होए, उʼऐ नेह् असेंगी शो ऑफ, दिखावे दी जिंदगी दी आदत गै पेई गेई। पर साढ़े ग्राएं बी अजें बी जीवन बड़ा सादा। लोग दिखावे दी, शो ऑफ दी जिंदगी च बिलीव नेईं करदे। ओह् बेसिक रिसोर्सेज कन्नै जींदे न ते ओह् असल जिंदगी उʼऐ गै ऐ। ओह् जेह्ड़ी असल जिंदगी जींदे न, ओह् ग्राईं गै लोग जींदे न। अस शैह्रू माडर्न सोसाइटी दा जेह्ड़ा असें कॉम्पिटिशन लाए दा ऐ, ओह्दे च अस सिर्फ विकलांग होआ ने आं, हैंडीकैप्ड होआ ने आं, अस टोटली डिपैंडेंट होई ने आं। एह् बहुत गै गलत चीज़ ऐ, जिसी अंकुश लाने दी बड़ी गै ज़रूरत ऐ। असेंगी बड़ी ज़रूरत ऐ कि जेह्ड़ी बेसिक चीज़ां न, अस अपने जीवन गी कंट्रोल करचै। जेह्ड़ा घर च साढ़े क्लटर ऐ, जो ज़रूरत दी चीज़ां नेईं हैन, शो ऑफ दी जिंदगी चा बाह्र आचै। जो बी चीज़ां साढ़ी फालतू न, अस नेईं यूज़ करा ने आं, उसी सांभने संजोने कोला चंगा अस कुसै गी देई ओड़चै जेह्दे कम्म आई जा। ते आपूं तुस जिन्ना बेसिक जीवन जीगे, उन्ना गै अच्छा। मैडिटेशन करो, कताबां पढ़ो, पॉजिटिव एटमॉस्फेयर च रʼवो। अपने आप तुस दिखगे, तुंʼदी जेह्ड़ी जिंदगी ऐ, ओह्दे च बड़ा गै फर्क आई जाना। जिन्ना तुस स्पिरिचुअल होगे, जिन्ना तुस आध्यात्मिक होगे, कताबां पढ़गे, तुसेंगी अपना जीवन कुतै ना कुतै ठैह्राव लग्गग। ते अज्ज दी इस पोस्ट दे माध्यम कोला में तुसें सारें गी बस इʼयै सनेहा देना चाह्न्नी आं कि टैक्नोलाजी दा, भागदौड़ दी जिंदगी चा थोह्ड़ी नेही ब्रेक लैओ। आपूं ते अपने टब्बर गी इस गैजेट दे आतंक कोला बचाओ। सादी जिंदगी जियो, ना दिखावे दी, ना शो ऑफ दी जिंदगी। जिʼयां कि साढ़े बजुर्ग जींदे हे, ग्राएं जींदे न, उʼऐ नेही जिंदगी सादी। इस कंपटीशन दा, माडर्न सोसाइटी दा बाह्र आओ। धन्नवाद दोस्तो।